Hakuhosha nawu nindi, Wanta wa mwiwulu ni wa hamaseki wejima anawunyinki. Dichi yenu mwakelishi atumbanji mu nyunza yejima, mwakayijimiki mwijina da Tata, ni da Mwana, ni da Spiritu Wajila. Mwakayitañishi kulonda ahembi yuma yejima yinayilejenu. Tiyenu, ami nidi nenu mafuku ejima ni kwakakumina nyaka. Emwane. Etu natuhulako oha likumbi lya Christmas, ukwechi nahulu walunga. Mwomwo ngunakulivwa ngwavo katatwama nashindakanyo namuchano koko. Oloze ino Zambia yosena muwananga lino likumbi lya Christmas, vatu vanakukungulukanga kuchichechi nakunwanga nakutanga. Kaha uno kutala nge vanakutanganga vyamuchano tahi nyi kutala nge vanakulinga politics kaha, katapali likumbi lya Kalunga koko lyo lya Christmas. Okay. Twalenu mazuku matuñejima, twalenu, o twalenu, nsañu yaku keña kwa Mwanta Yesu, twalenu, o twalenu, o twalenu. Chachiwahi mwani. Amen. Tiyenu mwani. Mafuku ejima adi mu mulungu. Mudi mafuku añahi? Seven. Hinyi wukweti awa mafuku? Mweni mafuku awa hinyi? Wayileñeli awa mafuku hinyi? Nzambi, indi netu. Diyi washilimu ni ilaka. Mweluka ilaka. Jingonda. Aha. Good. Kakweji wakutachika wañahi? Kudi añahi? Chinzeji dinga. January, indi? January nakushika December. Mafuku ejima adi hanu hamaseki ambala Nzambi. Talenu chitunenzi, idi ifuku tuna decide chimu kushimuna nsañu ya Yesu chinatami. Neyi antu anakupompa ifuku da Christmas. Neyi chochu wahoshi cheñi nsañu yakupompa Chalumingu. Chiña mwiluki, munakupompela yumanyi? Chumanyi chinayileti hamu? Muloña amakwawu akupompa nakulonda adi yakuda, netu? Muloña ahana ma donation, analandi mpembi ni kwiji mukoku. Ilaña akwaKristu apompaña muloña aneluki nawu Yesu wahanda. Hadi chaambu. Kudi apompaña muwalala nakumulemesha Yesu ifuku da Christmas. Neyi chochu chamulemeshaña mafuku ejima. Neyi nukwihula, mukwaKristu wekala mukwaKristu ifuku dinyi? Ifuku dimu indi mafuku ejima? Aha, dichi ni enu yuma yakumutiyisha Nzambi mafuku e. Indi mwani? Bayi chochu welaña neyi wudi kuChitokoloki wudi na Bible, neyi wunayi kuZambezi kuchibaha. Munakudidimba aweni. MukwaKristu, mukwaKristu mpinji yejima. Chinatiyakani mwani? Nevo kana wene uze akomu nevo natuwa. Mama akongo vavulyanga likumbi lya Sabata so chikana ngaliko likumbi lya Christmas. Ocha swange wakiko, mwomwo ngwenu Yesu nakalisoneka mukweli auchi. Tiyenu mwani, hela neyi nukutonda. Kasa muka yetu vatu vana vamavu. E mwani. Socha swange wa Sabata so, wakawa wakana, waswange wakawa kwa. Tiyenu mwani. Wakawa ngizazi likumbi lya. Hela neyi ami nukutonda lelu nami nidalida Christmas, nami nukuyaku wanyi kuchipompelu, navulumuni wanyi. Muloñadi? Hiyinadisonekimuku, hinshimbiku, hiyitoñojoka yawantu. Ilaña neyi nukutoñojoka hefuku denadi nami ninakushimuna nsañu ya Yesu, Nzambi wukutiyila kuwaha. Chinatiyakani indi? Kawa vene. Natwijiva uno ngachize likumbi lya kasa kakumutu. Owali kashi, tunakata muchika. Sono yetu kuli misanga hamo, hamo chika satona tulingenga nakaseye kuma. Kwihula kudi nawu, hefuku deni idi dinenzi, eyi wunakuzata nyidimu yamuchidinyi? Eyo, chihula chili ngana. Halikumbi vene elyo lineza, yove unakuzata ngaho mulimo muka? Neyi twamonaña ifuku da Christmas, antu anakuya nakusheta walwa. Muze chimona halikumbi lya Christmas, vatu vanakuya ku Amakwawu anakuya nakuzuña, netu? Ifuku dalelu, kosi antu anasheti lelu. Likumbi lyalelo, vatu vapendele. Why? Kosi antu anakwila ujila lelu. Why? Vatu vanakwenda ujila lelo. Chaambu chidi hadi? Makwanza chili halihi? Oho. Dichi ifuku dejima twatela kuzata nyidimu yakumulemesha hinyi? Hela akwenu anakuya nakusheta, eyi chiña wili yuma yinakukeña Nzambi, e mwani. Vakwenu vanakulyonga, watela kuzata mulimo. Chinatiyakani mwani? Twalenu masuku matuña ejima aheseki, mutena wakuyitoñekela ejima.